Gaat mɛn nyin tiɛn gaat tin ɛ jeri li̱w cäŋ ni gɔal tämɛ thil kɛ gɔal. Rol nuɔri mɛ naan bi kɔn ɛ guic ni Riɛk Macar ba na thuk ɛ thuɔk kɛ wee lo̱k Riɛk Macar. Wi̱i̱ ti thilɛ kä ciɛ mani Riɛk Macar ti thil. Lɛr jɛ nɔ gɔaa thilɛ mi ti thil. Duŋ mi lɛ la lɛr dee yɛn wee nɔmɔ ciɛ thuk duëla. Diana lɛ jakä wä thuk kɛ tekɛ wa iwä tekɛ Riɛk Macar. Ni tini cikɛ cap. Ti gaŋ ni ciɛ mani kiɛn. Rol mɛ bia lɔ yɛn di yɛn lɛ na thuk di rol a ya thuk di. Ciɛ yɛn thuk di tɛmɛ rol nuɔrä. 2025 mɛ, how many people ti ci liw kä kɔn kɔn nuɔrä? Dor yɛn la ya thuk di. Twenty whatever kiɛ 31 lɔ la lat kɛ. Kä ni ɛn ku ŋa̱c wä ca kä implement right now. Kɛ ba number run ba reduce bi yɛn we are the smallest tribe kä Junub Sudan. Kɔn nɛ dam nɛ nak ban kä ŋot guanä gan thin. Ga dee kä thuk na ga kuanä kiɛn tekɛ power ti tekɛ power. Position ni kɔn tekɛ yi ciɛ kɛn position lɛ na ri tekɛ. Ɛ bi ran jiɔk nɔ, hang on, what is it, what is it, what is it that you are doing to my people? Ma dee yɛ ku thuk a diɛ ma dee na thuk a jiɛk nɛ mɔ. Cia biɛt yɛn diaal, cia biɛt yɛn diaal. Yɛn ji̱ position kä Juba man mani wuni kun. Lɛl yɛn ŋu yɛn. Don nuɔrä mi wee thuɔk bia ŋu lɔ lɛl. Kä rɔɔkun. Ti nakä ti cie jɛn generation of tomorrow. Mɔ kɔn a thuk kɔn ni ri dit ti. Ɛŋa bi lɔ bɛnä. Mɛn bi rol mɔ bi lɔ ram thin. Lɔcdɛ kɛ pɛn nɔ. Cakɛ nɛn cakɛ bul ala wä many tam ni tɛn kɔn ala bol kɛ jɔk kiɛri yɔ cakɛ ku bul ni ba ku ben jɔk kɛ thɛr piny. Kɛnɛ juath wi̱c mi dɛk a juath. Tɛ kɔn dɛk a human being. Ti na real. Dor mi cɔal inuɔr ca dor mi thil luɔt inɔ. Ci dor mi cɔal inuɔr ca dor mi thil luɔt like this. Nuääri bia lɛn inɛy. Bia lɛn inɛy ma ci yɛn ɛ guicä. Cieŋ ŋuɛ̈tdan la wi̱i̱ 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 ku nɛy wi̱i̱ wi̱i̱ lɛ wi̱i̱ wi̱ni. Wi̱i̱ nɛy wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱ni. Gua̱ndɛ nɛy wi̱i̱ thi̱n ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ ɛ wee ca na thuk wecäm. Ɛ wi̱n ɛ ba wi̱i̱ thi̱n ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ ɛ kɔnɔ. Lɔc cɛ pɛn kä lɔc bɛ pɛn. Winy pɛnɛ kɛ yɛ yɛn in kɔn in tɛrɛ kumɛ kä ma jiɛk mɔ kumɛ ma jiɛk mɔ kumɛ ma jiɛk mɔ kumɛ na ma yakɔ ji̱ lam kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt nuɔrɛ kumɛ na ma ciɛ ji̱n kumɛ mi com. Ciɛ ji̱n kumɛ mi com. Yɛn a nuɔrɛ te yɛn kɛɛl ɔ ni mi ci kan rit lam ni kiɛn kan ma tɛt piny rol nuɔrɛ mɛ na kiɛ kan lap ran guɔ lap guɔ ran kan tɛt piny. Ciɛ mɛ wut kɛl in kual ŋa̱cni jɛ ro̱l nuɔrä pan kä jɛ bɛ ku ruac Kɔaŋ Cuɔl Ranlɛ kä tekɛ ro̱l cɛ tekɛ stability. Tɛmɛ ina luny jɔk cɛ tekɛ mal ro̱l na tɛ mal mi te thin. Tɛ mal mi te thin. Kɔaŋ Cuɔl ji̱n wut nuɔrä te mɛ te la ladi. Dani mal ɛ wi̱i̱ lat Salva Kiir cɛ ŋɛ dani wee jɛ tɛ mal. Ni riet ɛmɔ wä dee bɛ raar thodu mi kɛ speech ti gɔar kɛ ji̱ gol kä dee ku te gɔr speech ni tɔ ni yɛn ti yɛn dee tɔɔt ti yɛn po̱c. Kɛ yɛn gaat nuɔrä thuɔ̱k. Nyɛn wä bi mi ciɛ mɛ nan gɔ̱a̱r piny dani mal. Wa na juɔc mani buri biny ni ro̱l buny. Nyɛn ku dani mal te rɛy nathɛr. Mɛ wi̱i̱ lat wuri cɛl Salva Kiir cɛ ŋɛ dani wee jɛ te mal. Where is the mal? Mun a yi duɔth ba̱a̱ŋ la dɛr. Dani kä mal te thin. Ci ran dee poc a thuɔ̱k. Kɛn ɔ media guac kɛn na kɛ nhiamɛ. Kɛ everywhere guɛc kɛ ji̱ ɣöö ŋuth lat dätɛ. Ŋäni lɛl lat ni nyin kun kɔkiɛni. Ŋäc ni yɛ kɔn nɛy ni kɔn te wanɛ mɔ ɛn ɣöö thilɛ mal mi te thi̱n. Ɛn ran ŋäc jɛ thilɛ mal mi te wi̱c. It getting worse day and day. Thilɛ progress mi ci rɔɔdɛ ni bän. Rɛy tɔt mi ciɛn ɛmɛ rɛy pi̱i̱ni. Duɔl a bɛcɛ kä bɛ lɛni thuɔ̱k. Cɛ dhil yik bɛcɛ thuɔ̱k 2025 cɛ bɛcɛ lɔ̱ŋ kɔn kɔn nɛy ti cɔal inɛy ti naath ti. Ji̱ Pan Gak. Thilɛ ŋu. Cɛ yɛ lot kɛ ji̱ ka̱ny kɛ ji̱ ka̱ny Nasir. Kɛn Wulaŋ this time. But ciɛ kɛn gua̱th kɔ̱kiɛn tɛtɔ kɛ ca plan ba nɛy tɔ lɛl kɛ. Yɔ ca power wun ca lɛl yɛ thil luɔt bikɛ wä kä dɔr mi dɔ̱diɛn kɛ kä thok duël mi dɔ̱. Thilɛ thok duël mi bi pak ti ɛnɛ mɛ. Kä nɛy din kula waŋdan tin te rɛy kumɛ kä bit kɛ lik lik. Cɛ ŋɛ dan yɛ rɔɔd yɛ thora tɛ warɛgak mɛ ya gɔr wut kä jum mi na. And they were demanding in wä wut mɔ ya ku resign. Ma ku na rɔɔd yɛn apology ɛmɛ na. What happened after that? Warɛgadun kan lath ni jɛ kä dɛk yɛ tiɛɛdɛ mi tëë mi cia lɛ. Ciɛ buar mi di̱t i̱ dee yɛ thia̱ŋ ni ɣä dee yɛn biɛt bäkɛ biɛtdun kɛ ɣä wi̱i̱ mi ci ŋäc yiëë ca bä ɛn pɛl mɛn wi̱i̱ ɛ la̱t kä ŋäc yiëë ji̱ ram kɛl mi tɛ̈ wanɛ mɔ. Wä yɛn lo̱ŋ ni ɣä ca wä tëëk hostile community dee di̱t ni ɣä ya wä ji̱n ram ɛ jiäk kä ma thuɔɔk kɛ mɔ na. Di̱t ni lia̱a̱ kiɛ di̱t ni ɣä jiäk mi ŋäc jɛ ci jiäk. So yɛn wä lɛl mɛ cia demand cia ŋɛ dan ŋu ca loc kä warɛgakdun. Ken yɛn poc ɛlɔŋ dä. Ken yɛn poc ɛlɔŋ. Mɛ cia rɔɔdun wä thol itek wä ci wut ɛmɛ wä cɛ du yɛ hostile community kɛ friendly community. Yes, you cia lɛl lɛl ŋa̱t mɛ cia ŋɛ dan. But what is the result now? Cɛ respond mi ben. Kɛnɛ jaŋ ni yɛ kä ɣän i̱ thil luɔt kɛ ɣän ruac yɛn kä ca ruacdun ca bol la lät. Bol kɛ na bol kɛ na ni ciaŋ kä tän bol kɛ gaat ɛn kɔn ciaŋ nɛn. Tɛn ku tɛɛt kiɛt wi̱diɛn. Tɛn ku tɛɛt ku kiɛt wi̱diɛn ciaŋ nɛn gaat ɛn kɔn. Kä mi ciaŋ nɛn ku raan lɛ fiɛl ŋu kä yɛ tä. Ɛŋu kä raan lɛ fiɛl kä yɛ jek yɛ rɔɔdun la wä te yɛn i̱ ciŋ thok. Kuɛ la dee thil yɛ thin ɔ kɛ jɛn rɔɔd thil kä yɛ tä kiɛ kɛ ŋuni. Kuoth jan thin. Nuɛr ku ŋot a tëëk kuoth. Bi kuoth ɛ dan ɛ cak ɛn do̱r ɛ cɔal i̱ nuɛr ɛmɛ. Bä kä luäk gɔaa wëë luäk ɛmɛ. An cɛ lɔcdä jiath ciɛ maari män ɛn kɔn ɛ ca gaatkun bul. Nyɛ ma thilɛ mi bakɔ luäk yɛ. Thilɛ mi bi nɛy luäk yɛ cɛ pɛn kä kɔn kɛn kɔn do̱r ɛ ca lar wä bi dak kɔn dak baŋ. Ani, our condolences to you. Yɛn ɛ jiackun. Gaatkun cikɛ li̱w cuäärä. Gaŋ kɛn ni gaat, gaŋ kɛn ni manikiɛn, gaŋ kɛn ni yɛ, gaŋ kɛn ni gua̱n ni bändɔɔnikiɛn. Raan ɛ ŋäc ɛn ɣöö gat dee kɛn ɛ li̱w baaŋ. Li̱w ɛ kɛ ɣöö lek ɛ humiliation. Wut ɛmɛ la na̱k kɛ dɔɔr ciɛ gua̱a̱c cakɛ bä näk thi̱n. Lo̱k kɛn ɣöö bikɛ ben rɛydun. Ba gaat bakɛ ben ŋuɔ̱t kɛn it kɛn ɛ dɔ̱ŋ. Ɛn ɛ ka̱pɛ jia̱a̱t kun niɛma. Canɛ thil mi banɛ luäŋ. Ɛn ɛ kuɔth nhial ɛmɔ jɛn bi kɔn luäk. Kɛn ɛ kɛn gaat ti kulɛ thuk gaat kɔn ti thuk ti. Thilɛ kɔn raan go̱lkä. Thilɛ kɔn raan nɛy dɔ̱ŋ kula waŋdan tëë canɛ pith mëëdan nɛn te rɛy kum ma jiɛŋ ɛmɔ. Kä rɛy kɔn nak kä kɔn. Cikɛ rɔ̱diɛn mat nɛy ti cɔal i̱ ja̱ŋ kä ti nak kä kɔn. Ca bi cɔl i̱ kumɛ mi thok, kumɛ mi jiɛk, kumɛ mi useless. Ciɛ kumɛ. Ciɛ yɛn kumɛ. Kumɛ Jubɛ ni ma ciɛ ji̱n kumɛ. Kumɛ Bol Mel kɛ ɣöö ti diaal ti lät kɛ ji̱n Bol Mel. You are worse than Salva. Ciɛ kumɛ mi cuɔ̱ŋ. Mi ciɛ jäkä nuääri dɔ̱ŋ ciɛ jakä ram mi ci thil luɔt. There will be a time mi bikɛ rɔɔdiɛn jiɛc kɛ nuääri. Kɛn wen ni thuɔ̱k. Kɛn kɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛ li̱w like this lakin ni wä duɔth ɔ. Believe me, 2 years cikɛ bi thuɔ̱k kɛ la ɣöö kɛn nuääri kɛn ɛ luɔc jɛ mɛ. Mani te rɛy wur te dap te rɛy riam ni te dap te rɛy thiɛŋ ni. Ɛ thilɛ ŋu. Ɛ kä nak kä bä ŋot ba dɛp kä wec. Kä ni jɛn dɔ̱ŋ dee bä la nɔmɔ pa ɛ jɛ nɛn ba rɛ ŋa̱t kä cä yu nɛn derɛ lɔcdɛ cɛ pɛn. I cannot control myself. Mɛn kua bul ɔ kiɛt wi̱diɛn tɛɛt. Kä tɛɛt tëëkiɛn. Tɛɛt kɛ yɛn tɛɛt tëëkiɛn. Kä yɛn tɛɛt tëëkiɛn. A liak tekɛ kuoth nhial. Ɛ yee kiɛn kä lɔ̱ŋ kɛ mal kɛ ŋa̱a̱r tɔ̱ŋ. Thilɛ mi cɛ thuk. La duɔ̱ɔ̱r ɛ bä kɛ bɛ thuɔ̱k la cɛ min puɔ̱nydan ɛ thuɔ̱k. Cɛ min ɛlɔ̱ŋ this year cɛ min ɛlɔ̱ŋ dakɛ ci dakɛ kɔn this year kɛn kɔn mɛy dakɛ. Da̱ŋ ca däk wi̱i̱ kɔn kɛnɛ mɛy tuɔɔk kɛnɛ mɛy tuɔɔk. Ni mɛ bä na kui̱ cieŋ kɛnɛ mɛy tuɔɔk. Ba ta̱a̱ miɛl ka. Ma banɛ luɔth kɛnɛ mɛ. Da̱ŋ wɛ jiɛ ba yuth nɛ diaal. Di dee ci gurɛ cɔal ka̱ŋ jɛ lar ɛn wɛ cam jɛ ji̱ thilɛ wä wut mi thuɔ̱k jɛ lɛ kɛɛl. Kɛ gan man. Yɛn cam jɛ tɔ̱tɔ̱ ci jɔk du riɛt nɛ kɔkɔtɔ. Guiy ran wä ŋut ba jek right now. Thilɛ yɛ wä. Thilɛ yɛ wä yɛn cam jɛ tɔ̱tɔ̱. Ti dee dhal i̱ gup a ci raan dee lɛ guey yɛ jiök. La ja plan ni nhiamdu ba rɛm nhial i̱ ja̱ŋ ni nhiamdun jakä ti diaal wa ciɛ muɔr kun dakä kɛ. A dee paŋ ni wä dee i̱ bä riɛt. Ɛ bi resign kumɛ lɛ na resign thinä. Ɛŋu ci a jiɛc thin ɛ kumɛ mɔ. Bia resign bi raan nyuur. Ca yɛ ben käp yɛ wä naŋ a yɛ thiec jɛn ɛ yɛ naŋ kɛ. Ma na thin a jɛn ɛ la lat kɛ nɔmɔ. Ɛŋu cia resign mɛ idɛ tut resign tɛ beliw. Dee tut beliw tɛ mɛ cɛ resign ɛŋu cia resign thin kum nɔmɔ. Bi raan nyuur kɛ cia ŋa̱c ɛn wä däŋ ɣɔn yɛn ɛ thil kua wee thin ɛ ruacdu. Ɛŋu ci resign kɛ yɛ. Rɛy den kum ɛ jiäk mɛ kä thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k ɛ cie muɔr kun. Kän yɛn ŋa mec nɛn kɛn tɛk ti̱ki tɔ̱tɔ̱ ɣöö kɛn ɛ la la̱tkɛ bi ja̱l i̱ ji̱n wazir ɛ ji̱n ŋut ti̱kɛ ɛ ji̱n MP. Kä muɔ̱ɔ̱n dɛ wa ciɛ muɔ̱ɔ̱n wa kɛ näk. Ɛŋa kulɛ represent rɛy kumɛ kɛn ɛmɔ. Ciɛ kɛn ɛ ri wa thuk ti. Kɔn mɛl nɛ ruac kɛ yemɛ ɛ kɔn dɔ̱ŋ ca yɛ dap ca lap kun kɛ lap guri kun kɛ ni muɔri kun ca kä dɛ ca kä tɔ̱ rɛy nuɔri ca kä kuny rɛy rol nuɔri mɛ dan. That's why ŋot ti nɛy kɛ hopi dɔ̱ŋ kɛ yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ dee wee gu. Kɔn nɛy tɔ̱ ni te yɛn kɛl kä 24/7. Cuɛ mɛ yɛ tuɔk wi̱ni. Ɛn wä ba na wä näkɛ nathɛ rɛy kumɛ ni diaal. Kua resign, kua resign, ŋut bia tik. Bia tik. Kä yɛ yɛn kɛ. Wa yɛ wä näk yɔ ba yɛ näk. Ɛ cäŋ ba yɛ lɔ cul ɛ kɛn gaat gaan kun ti bɛ tuɔɔk. Ci buc muɔɔn mɛ ji̱th cɛ bi mɛ ben ɛ kɛn nuɔɔr ɛ kɛn ɛ tekɛ power ɛ wec cɔal i̱ Junub mɔ. There will be a time. Mi ciɛ kɛn kɔn do̱r mɛ cäŋ ɛ gaat gaan kɔn bi kɛn ɛ lɔ lɛl. Bia lɔ duɔth ala tarikh rɛy history kä duŋ Junub Sudan kiɛ nuɔri. Ɛn ɣöö mɛ ca na thuŋ mɛ dan ala na wek ca na nuŋ Uganda ni na wa na buk. Cu nuɔr kɛ liw cuɛ resign kä kumɛ. Ɛŋu mɛ la lat kɛ why don't you do it? Ɛŋu ciɛn ala ni mi ciɛn ɔ. Dee tu cɛ yɛ both duɔp right now. Mɛni thank you gat tut mɛn ci lat yɛn la ran a lät. Kɛ ɣöö mi ciɛ ɣɔn ni nuɔr ruac ji̱ ci bi te rɛy system mɛ mi ku mi thuk ciɛ muɔri. Ɛ cäŋ liaŋ kɛ ji̱ kɛ ŋu kɛ go̱o̱l. Let alone ni ɛn yɛn you are not even able to pay your rent kiɛ gaatkun. Tɛn a rɛy kumɛ kä mi thil mi ji̱ kɛ thi̱n. Ɛŋu ci raan ku cuucɛ cuucɛ already ci cäŋ kiɛ lar ɛn ɣöö ben nyuur ɛ lar. Thilɛ mi cɛ thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr ɛ tëëk ɛ raan. Wana kɛl ɛn cikɛ nɛn kɛn gaat te ya bul. Tëë lat i̱ cieŋ ëëdan ɣöö nɛnɛ nɛy ti ca ɛn kumɛ ni mɛmɛ wɛn a bok ɛ cɛ bok ni ca bi bok ni nɛy ti ca li. Ay ɣöö tɛ kɔn tɛ ay ɣöö tɛ puɔ̱nydiɛn. Ɛn duel wal tëë la wi̱i̱ a bok kɛ ŋuk duel wal kɛ ku tëë ca lat ɛ organization. Tëë ka ay ɣöö tɛ rɛydiɛn. Tɛn kɔn ciɛ kɛn gaat dämuɔɔr. Tɛn dee kulɛ ba̱ny power tomorrow ɛn ɣöö gueydan jɛn ɛ lɔ a ilɛ continue. And you made a very worse statement cɛ ŋɛ dat. Ɛn ɣöö nɛy ti nak ti kɛ nɛy ti cal i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö cikɛ ca. Ŋäni bikɛ nɛn ɛn cikɛ nɛn nɛy kɔn tɛn ca bul. Gaat dhɔaar wun pa̱ny. Kumɛ ni mɛ ciɛ go̱r ni kɛ gaat du mɛ yi wi̱du lo̱wɛ ɛ ciɛ gua̱ndɛ ɣɔŋ rɛydɛ. Derɛ pa̱k ci lɛ guɔ bikɛ jiök gu kɛ ciɛ ma̱a̱t ɛ näk yɛn kɛ tɔ. I hope yɛn nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱tɔ̱. Gua̱n a kɛl ni kök ruɛɛ. Ci statement mi bɛ ciɛ lat ɛlɔ̱ŋ kiɛŋ ëëdan. Ɛn ɣöö dee jɛ wä nyieen ni jɛn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Nakä ni ji̱ ɣa̱c ɣöö wɛɛkä bok mäni duel wal. Thilɛ jɛ cikɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Riɛk Macar ɛ ja̱ kɛɛl kɛ yɛ kä Juba ca yiɛn. Riɛk Macar kɛɛl ciɛ jɛn bi yɛn ɣɔw ba bi yɛn ɛ ja̱ nakä jɛn kɛ jɛ mɔ ba na thuk ba do̱r ba thuk. Mi näk yɛn ɛ nakä jɛ kä Juba. Kua withdraw kua mi go̱r ni Riɛk Macar kɛɛl Riɛk Macar ti million ti te rɛy nuɔrɛ ɛ jɛ Riɛk Macar kɛɛl ɛ dan te kɛɛl kɛ yɛ kä Juba. Nɛ nɔn cia la̱th kä thiec in te pa̱th dan di tɛmɛ kä house arrest. Ɛŋu dee nyir ji̱ dinɔ. Do̱r dee thuɔk ɛ thuɔk liŋ ni ɣöö kɛ nɛ Riɛk Macar kɛ nɛ Riɛk Macar. Nɛ ti thuɔk ti nɛ Riɛk Macar i̱ ci ŋu lɛl cɛ kɛ cu Riɛk Macar ɣöö naŋni. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ni jiäk ni wal jiäk riɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ciöt cɛl nuɔ̱ɔ̱ri ti thi̱n mäni mi yɛn tɛmɛ kä bɛ lɔt. Bɛ lɔt ti thi̱n mɛ ɣöö kɔn thuɔk. Dee yɛn a jaak thuɔk kɛ ɣöö te Riɛk Macar mi lo̱k yɛn ɛ. Riɛk Macar mi cia kä bɛ tëë kɛɛl kɛ yɛn tɛmɛ. Cuɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dan cuɛ dapɛ jɛn Riɛk Macar kärɔ ci ram mɛ tɛth dhɔriɛn kɛ bɛ luaadiɛn. I̱ kɛ ɣöö lo̱kɛ Riɛk Macar i̱ kä dɔ̱ŋ i̱ tekɛ ai ɣöö. Ja̱a̱n in ai ɣöö ɛn thuɔ̱k kɛ nakä jɛ. Kä mi tekɛ gua̱th thi̱n ŋäc yɛn kɛ ŋuc yɛn ɛ wä ber ikä mɛ gua̱th thi̱n tekɛ thi̱n kɛ na ai ɣöö. Mɛ thuk yɛn cap nɛy ti cɔal i̱ do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r män mɛ gaat. Cɛ na displace ɛ i̱ tɔ̱n mi ciɛn ɛmɛ. Ciɛn mi di̱i̱t ɛ ciɛn in thuɔ̱k ila lar kɛ ciɛn. Cɛ bi mɛ thuɔ̱k bäny ni ɣöö ca jiäk ni puɔ̱ny ran bɛ lɔ jiäk ni gaatkun. Kɛ ɣöö mɛn ba ciɛn yɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ te yɛn kɛ lua̱ŋ te yɛn kɛ riet mi dee yɛn ɛ lar mi dee yɛn a kɛn kɛ jɛ. But yet thilɛ jɛ. Cia niɛn i̱ wäŋkun. Bia wä ni tomorrow. Kä kɛ jɛn gua̱th tëë jiɛ yɛn thi̱n tëë jiɛ ran thi̱n. Ca raan dap kä Juba, kä ca ji̱ dap kä parliament, kiɛ ca ji̱ dap ala wazir. Ni jiɛk ti bɛ tekɛ one day mi bia bɛn bia sor la. Nuɔri kɛ thuk nɔ. Lɔcdä tɛth yɛn ni ti ci bɛn tin. Wani ba gɛ kɛn video. Ba wä lät. I'm so sorry. Ci lɔc cɛ ŋath, ci lɔcdä cɛ ŋath. Dɔŋ ci riw duŋ ni nɛn kɛ tɛn kɔn kɛ wä pay na kɛ wi̱i̱ da wanɛ mɛ. Dɔŋ ca kɛ nɛn. Nɛ kɛ ca na gaat kä pan gaak. Ca ni ca kulɛ car ciɛ rɛc. Gaat kä rest in peace. Yiëëkun lɔŋ kɛ mal. Freedom is not free la thuk ni ŋath. Thilɛ freedom mi jiɛkɛ free kulu kulu. Ŋäc kɔn cɛ nɛy ri ŋuan cɛ kɛ thuk. Cia bi li̱w baŋ lɛ adun ɛmɛ yiëëkun cikɛ bi thuɔk baŋ. Bɛ tekɛ ni ti̱i̱ jɛ ɛ cäŋ lɔ jek. Gaan kun. We will all be proud. Cäŋ canɛ thuɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱r ti cikɛ witness kɛn ti ti ɛn ɣöö one day banɛ ŋäc ɛn ɣöö mëë thuk naath cɛ tekɛ ni ti̱i̱ jɛ. Rol ɛmɛ ca go̱r. Ca go̱r ɛ i̱ muɔ̱ɔ̱ndan kä ca go̱r kɔ pa̱ny kɔn. Ciɛ wec mi dee kɔn mɛn treat thin like this today. Nuäär jek jɛ ruac ɛ gua̱n diaal tɛmɛ la ɣöö ca helpless. Cɛ thil, cɛ rɔ jek la ɣöö cɛ thil ba. But ci kɔn dee thil ba. Mɛn la thil ba ŋädan is lack of unity. Kɛ ɣöö ci kɔn jäl kɛ. A jɛn ci kɔn jak kä ɣöö canɛ thil. Canɛ thil ba. Duŋ ruac kɔn ŋä thok kɛl. Lɛr kɔn ŋä thok kɛl. Tä kɔn ŋä luaŋ mi di̱t ala. Thilɛ mi go̱r kɔn kä ram mi dɔ̱diɛn. Pa̱ny kɔn kä rɔ kɔn luaŋ kɔn rɔ kɔn. Lakin thim thim ɛ can rɔ dan thim kɛ jɛ mɛ. Jiök kɛ ji̱ ci te thin ŋak mɛ jɛ la ram mi jiök. Mɛ lar kɛ nɛ i̱ ca wä i̱ nɛ ŋuɔl i̱ ca manɛ. Kä thilɛ man mi ci nɛ bä lo̱c kä ji̱ tomorrow ba i̱ jiök nɔ, you are a good boy, you are a good woman, ci te thin. It's just I'm dealing with that person i̱ jiök mɔ. No. Bikɛ luny kä yɛ. I̱ yɔ ca buɔ̱mdun kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ buɔ̱mdun ɛ tämɛ kɛ kɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti i̱ te rɛy cieŋni. Kɛ kɛ la buɔ̱m kä yɛ ram. You will regret one day. Ni ci lɔcdä tɛth bia but kɛ mal kä bia thiaŋ kɛ mal. Kä bia niɛn kɛ mal ni rin te gua̱n ti go̱o̱r. Thank you.